Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, te Gadu gi wi en, u abi a kaakiti, da u e kon ya, da u e du wi programa di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. Fu a pisi ya u e sende ala den odi gi ala den gaanman fu den liba liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Soseefi den Ingii baala fu wi tu, anga den kabiten, anga den gaanman, u e sende odi gi den. U nái feegete den, ala wi na wan. Den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina pala te go doo, a nái kaba, en a ná o kaba tu. Solanga goontapu de, san u mu du? Go a dyuman di e bendi ede, suku kaakiti na a taawan. Bika te i go a wan fanowdu fu sama, a yeepi e yeepi, a paiman e pai. Den sama di siki, di anga wan suwa buulu, u e begi Gadu gi den, fu den kon opo taampu tapu den futu fu kon wooko, u abi den fanowdu fu tyai a kondee ya go a fesi. Arkiman, mi o bigin so. Mi e begi wi, vooral den manengee, arkiman, te i miti wan umanpikin, ya mu luku na a bigi fi en, fa a bi en sikin bigi. Akisi en sowtu leeftijd a abi. Arkiman, 12 yali kon miti 16 yali de, 17 yali de, na problemi yu o de. En efu a lasi a meisje kon a yu osu, den mma o. Ne efu wan yonkuu pikin fu wan sama kon a i boi, taigi taki meke a komoto gwe, fa a wani komoto gwe, beli en gaansama, melde sikowtu kon puu en. Omdat a boi fi i de o kisi problemi. U e si en bijna ala dei a rechtszaal, mi ta taigi taki den rechter di de nownow, vooral den yongu rechter, den nái meke grap. Den nái meke grap anga a sani dape, na 18, 10 yali, 12 yali yu o kisi. Dus u e begi yu. Den yonkuu boi, mi e begi u baa. Den gaanwan, mi e begi u baa. U fika den sama yonkuu pikin. A nái go anga a sama wani, a wet bescherm a pikin, a wet e bescherm en. Dus fu ná lei a lei gi i, den sani na puu bei seefi. Suku taanga foo, da i ná a problemi. SP e seli, ma fu yu o denki yu o go nyan keukentje, meliki meliki keukentje, a keukentje sooto yu o sooto. Oké. Arkiman, te mi e kon ya, te mi e taki mi mma toli, mi mma taigi mi so. Wati á mu boon. U á mu fii taki san ai taki baka. Ma omdat na gaan pisi fu san mi de ya, na mi mma anga den omu fu mi, ma vooral mi mma. Da mi be e sidon, da mi be taki sama na a frow ya, sowtu pe a komoto, san. Arkiman, wan dei mi mma kai mi kon, ne a taki sidon. Te i be yee a taki go teke a tabaka godo fu mi kon, mi mma be e hali tabaka. Da mi e fufuu en, sowtu mi mu go teke tabaka godo, san na disi baka? Da mi sabi taki a o taigi mi wan sani. San mi e taigi u ya, mi o taigi u wantu sani, alleen fu bow a programa kon miti. Tide u o taki anga useefi. A fosi sani a taigi mi, mama, a dei de, a taigi mi taki, yu á mu libi manyan fasi. Efu yu o teke wan uman meke pikin, yu á mu libi manyan fasi anga den. Mi taki san ai bedoel. Di u be de na Yuma kondee, da i abi wan kampu, Dasolega kampu, efu na so, efu na dati, da u a ini wan na. Da a kampu de be abi manyan, da u e go piki a manyan, te na boto boto, te manyan be lepi, gaan langa tetei manyan. Ne mi kon wan dei, ne mi e nyan omen manyan. Ne a taki, i si fa yu e nyan den manyan de, i mu nyan mi en, bika manyan nái solugu pikin langa. Aglikate na wan yali wan boomiki. Son leisi yu o akisi mi taki san na aglikate. Aglikate na orchidee, wan sowtu, a wan yali na ai meke boomiki. En te i kon bigi, ne i teke uman meke pikin, yu á mu solugu den enke manyan fasi manyan e solugu en pikin. Dati a wan. A taigi mi tu taki, i mu wani yee san i no wani. Ini a libi ya i mu e yee san ya wani yee. I mu si san ya wani si. I mu e taki san ya wani den yee baka. Ondoo feni toli. Arkiman, dati wani taki fa u de ini a libi ya, ne a kisi a taki i mu sabi san yo taki. Wan toli di ya wani sama yee baka, ya mu gi sama. Alwasi a wan beste mati i abi, ya mu gi a toli, bika a mati de abi wan taa mati di a o gi a toli de. A si di i mu si san ya wani si, a sani di i wani si, ya mu luku en fi i si en, bika di yo si en yo go taki baka, en yo kisi problemi. Pardon. I mu si san i no wani si. Te ya wani si en de, da yo tapu pika en de. A taki tu, taki, i mu taki, sabi san ye taki. Arkiman, ne wan dei, mi mma be lobi te mi be go a sikoo. Ne mi kai en kon, ne mi kisi rapport. Ne mi tyai, a taki kon mi luku a rapport. Ala potu di i kisi rapport, a be e kai. Ne mi tyai en go. A taki san na den lebi anga den baaw? Mi taki i si fa den baaw, dati wani taki i wooko bun. Den lebi, te i si lebi, dati wani taki ya, mi á wooko bun. A taki oo. Ma mi e si soso baaw, dati i wooko bun. Mi taki ya, a taki oké. A tweede rapport di mi tyai go soi en baka, ne a luku a rapport. Ne a taki, baaya, a leisi ya i kon kisi moo lebi. Yu á wooko bun. Ne mi taki nee, anga pe de, te i kisi baaw, da te i kisi lebi, da den e kengi en. Disi a tweede rapport, dus den kengi en. Nownow na lebi, te i kisi lebi moo ipi, da i wooko bun. A taki oo, na so no? Mi taki ai. Baka tu dei, ne a kai mi, baaya, kon. Ma a fasi fa a kai mi, mi si taki wan sani no e klop. Ne mi go doo, ne mi si ai suku wan sani a doti, a ini en baka. Ala dati, a wipi a be o wipi mi, ne en deeli a puu a wipi kibii. Ala den ten, mi mma go akisi Broomreik. Want anga Broomreik, a be libi anga Broomreik baala. Ne a go a Broomreik, e taki Broomreik, a pikin fu mi di a be kisi baaw, a be taki a wooko bun, di a kisi lebi, ne a taki a kengi. Brom, ne a man taki, Broomreik taigi en taki olo. Ná a wooko bun sani, ná e kengi. Ne na a fon di a be wani fon mi. Ma fosi a fende mi, ne en deeli a puu a wipi kibii. Arkiman, luku on ten, a ten di mi e taki ya, na 1975, 1973. Da toku mi mma be abi fii gi mi fii sikoo, a sikoo di mi e go. Want a taigi mi taki i si fa mi de ya, nownow u e wooko taanga ya, mi á wani i kon wooko taanga enke mi. Dati meke mi, ala san mi abi mi e gi i fi i go a sikoo. Da mi wani akisi yu, yu di de nownow, i abi ala sani, u abi moni, omen ten ye luku a rapport fi i pikin? Omen ten ye go da i kai i pikin kon taki pikin, di i go a sikoo, san i leli? Da mi ná e taki fu den mma wawan, den dda tu. On ten ye kai yu pikin taki pikin kon luku, meke mi luku san i wooko, fa i wooko a sikoo? Bika sikoo neen na a moo belangrijk sani di u abi nownow. Sikoo neen na a moo bun wapen fu bestrijd armoede. Dati neen na a ontwikkeling fi yu. Da san u e du? Arkiman, nownow u de a wan kruispunt. Nownow busikondee de a wan kruispunt. Want mi o taigi yu, u kan sabi en tide, u e yee olie en gas, olie en gas. Te a moni, olie moni o kon a ini a kondee, sani ná o moo bun kopu. Sani o moo dii. Omdat sama o kon, ala sani o dii. A daarom meke a grondpolitiek di den man e du nownow, den e teke a doti fu wi. I mu luku nownow a doti di den e teke nownow, a lanti doti di den e teke daai kon, grondconversie, i yee grondconversie. Den man ya bereken kaba. Yu di de anga a pikin 300 vierkante meter de, te i fende en, da i fii taki ai fende doti. Nee. A taawan e fende omen hectare, hectare. En den sama di buitenlander kon na a kondee ya fu kon wooko, da den o abi doti nodig. Den o abi osu nodig. Nownow ye yee tu taki ala den lanti osu den wani seli ala. Ala den lanti osu, den kantoo, den gebouw di lanti be abi, den o seli ala. Ná gi mi anga yu. Na gi wan bepaalde groep, wan bepaalde bevolkingsgroep. Ne a den o fende a doti, te den fende a doti, den fende den osu, da te den man ya kon, da den man ya na omen euro vierkante meter den o seli gi den buitenlander. Bika den buitenlander o wani, o mu wooko, den mu kon nyan, den mu fende osu fu doti fu tan, da mi nanga i ná a noti. A daarom meke tide ai sari. Arkiman, mi kan taigi wi taki wi o go e si a olie moni e lolo. Wi o go e si a olie moni, ma u ná o fende neks. Omen yu o ferdini? Dati wani taki, kande den sama di e wooko na a bedrijf de, omen sama wooko na a bedrijf de. Den o fende a moni, ma yu enke lantiman, yu enke busman, yu enke sani, ala sani o go a loktu. Dus efi yu á luku bun fu lanti no du bun, wi e kon moo pooti. Daarom, ai sari fu u luku fu tide, da u goon toli no mari. Mi taki, mi nái taki goon toli moo. Meke den du san den wani, mi be lever mi bijdrage. Arkiman, ma ai du sari. Ai du sari fu u mu si fa u libi e go tide. Ai du sari fu u mu si fa wi enke busikondee, fral baaka buba, Aukanisi, na den wowtu, den foto we, fa u libi e didon. Tide na a dei, wi e poolo olie en gas. Olie en gas o kon, ma mi kan taigi u taki wi ná o profiteri fi en. Den sama di abi den moni, den sama di fu grondconversie teke ala den moni fu doti, di den o seli den, da a den abi Saanan, a den abi a moni. Da sama moo abi moni, ne en faaga e wai. Meke wi enke busikondee sama luku fa u o tyai useefi. Meke u luku fa u e libi. Bika mi kan taigi taki, sikoo belangrijk, dati na a moo sani di i kan abi fu feti armoede. Maar efu u á go na en, nownow u mu opo a doo go a techniek, u opo a doo go leli, u no waka du lawlaw sani moo, u no waka du dansi moo, u ondersteun den pikin. Disi na u toekomst. Disi na u dei beele. Disi na a pina di u sa komoto a ini. Arkiman, ma fa u o feti en? Fa u o yeepi den pikin? Arkiman, wan kiki fu wan pikin nái bigin a te a geboren, arkiman. Nei. Arkiman, da yu e luku, tide na a dei, da yu e luku san mi e taigi yu, na sani san mi si, da yu abi a uman e tan anga a man de. Da bijna son leisi a frow de, ne en e pai sikoo gi a man de. Wooko pai fu na goon ai wooko, a sani di mi si mi e taki. Ai wooko goon, da ai teke a moni, da ai gi a boi, da a boi e go a sikoo. Pai sikoo, den abi omen pikin. Da te a man de futu kisi doti, da a o kon leki taki a frow de no ontwikkel. A frow no ontwikkel, da a fika a frow anga den pikin. Arkiman, da ai teke di ontwikkel. Arkiman, da den pikin de, di yu anga a frow nyan pina, mi, arki bun san mi e taki. I kan du san i wani bika yu a manengee. Ma meke wan fasi, suku wan fasi san fi en gi a pikin. San fi en gi a uman di omen yali a pina anga yu, omen yali a wasi doti ondoo buuku, omen yali a wasi, a seeka, meke nyanyan gi i, seeka yu, da yu e teke en da i towe bika a á ontwikkel. Da yu e go teke ontwikkel wan enke iseefi. Yu no ontwikkel. Arkiman, efi i fii taki a frow no ontwikkel, da i gi en wan bijdrage, meke a ontwikkel. Arkiman, efi i de anga wan frow, i mu yeepi en, efi i lobi a sama, ne yu anga en á de moo. Omdat te yu anga a sama de, da i mu lever wan bijdrage. Efi i fii taki a á ontwikkel, poti en a sikoo, go meke leli en. Piimisi, gaansama sikoo de, poti en. Omdat efu i lobi wan uman tuutuu, yu o seeka en te yu anga en á de moo, fu a á go teke man fu nowtu. Te i lobi wan frow, efi i e mei anga a frow di be pina anga i, te yu anga en á de moo, yu o du sani gi en. Te i gwe, da a frow de, efu a o teke wan man na lobi, ma a á mu de taki na pina meke a go teke wan man, a du san a mu du. Omdat yu o lever wan bijdrage. En den pikin de, da te i luku, da yu e akisi iseefi taki, fa den pikin de o kon? Nei, den pikin de ná o kon. Da yu o opo, da i luku, da i e si a pikin gwe a ini a criminaliteit, a pikin e du disi, da yu o sidon, da i taki, disi na a mma abi a fowtu. Nei. Ná a mma abi a fowtu. Ná a mma abi a fowtu. Bika a be e go a goon e pina, e hali en sweti gwe a Faansi se go seli sani. A ten de a be ontwikkel. A ten di a be e yeepi yu, a be ontwikkel. Da te i bereik op zekere niveau, da a frow de no bun moo, da i fingi en towe. Da a fasi fa i e sani en, da a leti enke i e tyai wan dagu, piimisi, fi i go towe a tabiki enke fa den be e tyai. Wan sama di i taki i lobi. Mi á taki yu omen yali. Ma na dati mi e soi. Wi o paati wan dei, efu ná dede, na taa sani. En kande, ma di anga a sama be e nyan pina. Efu a de taki ya, yu á wani en moo, meke u tref wan maatregel taki efu na wan sani wi abi, u paati en a mindii. Ma yu e gwe. Son leisi yu e sikopu a frow de poti a doo. Bika a á ontwikkel. Da i denki i ontwikkel. Goontapu. Arkiman, Baa Gaan Baa, te u yee Gaan Baa, da na tigii. En u sabi taki tigii, ne en na basi fu busi. Wan dei, ne mofu bali, paakati bali, taki tigii dede. Tigii dede, en tu kownu fu busi dede, da ala den meti mu kon. Arkiman, den meti kon baa. Den poti Gaan Baa so, Baa Tigii so. Ala den meti. Efi i si bofoo, bofoo de leti a Baa Gaan Baa ede enke fii, fii, Gaan Baa dede, fii, fii. Kaw de ape, mbuu, mbuu. Gaan Baa dede. Bofoo de ape, ná bofoo, pingo, hu, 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 hu. Gaan Baa dede. Piimisi fu u, a so den e kee. Ala den meti, Baa Dia dati. Gaan Baa dede. Den meti e kee. Bika Gaan Baa dede. Efi i si den meti ya na a bubu se, den lontu en de ala. Ma wan meti, dati na kuyaku. Kuyaku de te anda. Ne kuyaku taki, u á be yee siki mofu fu Gaan Baa. A man ya, a gaan bigi man ya, ne en mu dede sondee siki. Wan sani nái klop. Wan sani nái klop. Ma, mu kee. Ne Gaan Baa de te anda. Ai si kuyaku. Ne kuyaku o bali, fa a bali. Gaan Baa dyedye, ná dede, matya dyedye, ná dyedye, Gaan Baa dede, ná dyedye, matya dyedye. He! Ala den taa meti. Ha, hu, hu, Gaan Baa dede. Kuyaku bali kaba, ná dyedye, Gaan Baa dyedye, ná dyedye, matya dyedye, ná dyedye. Omdat fa i si kuyaku ya, a enigste meti di dagu nái kii makkelijk a kuyaku. San i denki Kuyaku e du? Te a dagu bali en hoho, da a pisi tyep, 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 tyolontu, da a taampu anga a bon, da a dagu lon gwe. Ma fi i enke libisama sikeliki a kuyaku, a o kon baka kon luku san sikeliki ya, so yu e fende en kii. Arkiman, den meti e kee baa. Ne Anainsi kon, ne a taki: "Oho! Saide u e kee so?" Den taki: "Gaan baa dede." A taki: "Ai, mi yee a bosikopu, ne mi kon, gaan baa dede." Ma di gaan baa dede, a lobi kownu fu wi fu a busi. Te sama dede, a mu du wan sani. En a sani, te wan sama dede, vooral den kownu, te den dede, te kownu dede, da kownu mu, piimisi fu kownu, mu kaka. Den taki, a taki ya, kownu mu kaka. We di kownu dede, gaan baa dede, gaan baa kaka kaba? Bofoo de ape, den taki nono. Den taki da u á mu kee. Gaan baa dede. Bika fu a be kee dede, a be musu kaka. Fa i si Anainsi kaba taki, gbum! Gaan baa kaka. Be kai a puf. A lusu wan winti. Anainsi taki: "Oho, eeye. Na tuu. Ma mi wani akisi u baka." A ten de Kuyaku yesi, Kuyaku futu de ten. "Mi wani akisi wi baka." A ten de Anainsi e taki, a á de koosube o. "Mi wani akisi," a de neen olo mofu. "Mi wani akisi u baka. On ten u be yee dede sama e kaka? Di gaan baa, u kownu, dede fu busi, ne a kaka. Di u de ya, mi anga u kiinkiin fusutan. On ten u be yee sama be dede da ai kaka?" Wao! Gaan baa opo vib. A fosi sama di a naki a bofoo, gbab gbrigidi. A naki pingo gbab gbrib. A naki pakila. Di a seefi anga ana a naki en de gbaw. Ne Anainsi kii den meti. Ne Gbangba kii on meti, a omen mu a nyan. A ten de Konkoni, Kuyaku feb, Anainsi fib. A daarom meke, solanga tiki e waka, a si Anainsi a busi, ai naki en poti a ini ana pe ai wasi wataa. Armaki, a moraal fu a verhaal ya, i mu, te ye libi, ya i mu opo. Ala san ye du, pe ye go a peesi, i mu sabi fa ye waka. Daarom meke mi mma be taigi mi, taigi u kaba taki i mu si san i wani, i mu si san ya wani, i mu taki san ya wani, ye. Na a sani ya. En a be taigi mi tu taki, dede sama ná a takuu. Ala dede sama moi. Mi o meke wan sei flag, da mi o kon na a toli baka. Omdat saide, wan frow be de na a Yuma kondee, a so en futu be fini. A frow abi u, ne a frow dede. Di a frow dede, ne ala sama e kee taki, anga a deki futu baa, a frow be abi moi baa, a frow be tyobo te a tyobo. Sowan kiin uman baa. A di mi kon a osu, ne mi taki: "Mi mma, iseefi e kee, i e taki, di mi si, a frow de futu deki, da a be kii. Na taa dei ya i be taki a frow de futu fini no?" "Namo baya, tapu i mofu. Dede ná a takuu peesi. Dede ná a takuu peesi." Dati u mu sabi, solanga i dede, den e gafa i. Daarom meke u mu, mi e tyai en kon baka, te i de ini a libi, leti enke fa den sama e kee de, ya man go kee da i taki a sama be takuu. A sama disi dati, nee, i ná o fende en moo. A soseefi tu, te ye waka ini a libi, i mu sabi, Kuyaku be sabi, ne a be de na afstand. Anainsi be sabi, ne a kon, ne a taki gaan baa á dede. A be sabi taki ne en baka ede taki a á be dede, ma a wani soi goontapu fa gaan baa koni. Ma gaan baa be denki a koni, ma sama koni moo en. Son leisi ye koni te da i don. Daarom meke leli nái puu don. Sikoo nái puu don. A ná te a sama go a sikoo da a koni. Sikoo nái puu don. Omdat efu wan sama de fu don, i kan poti a sowtu sikoo i wani. A no man. Dati wani taki te i geboren, i geboren anga wantu, i kon ontwikkel, i toon anga wantu koni. Da te i go a sikoo da i e ontwikkel en. Daarom meke den taki i mu go ontwikkel iseefi. Fa mi de ya, mi kan go a sikoo, ma mi á meke fu meke boto. Den sama fu binnenland no go a sikoo. Ma i be e si den taki taa man sabi meke boto moo taawan. Taawan e meke boto e waka, ma taawan sabi. Dati wani taki a sama de komoto anga en. Ye si taa boi, a nooit ai train, ma ai pee futbal. Te yu e taki singi, da den famii Koloni, den pikin fu Da Baibai, no man go na singi famii. Dati wani taki den meke anga en, den geboren anga en. Taawan yo meke moiti, yo go e singi a badkamer, fa mi de ya yo go e singi a badkamer. Ma san ná fi yu, ná fi yu. Daarom meke u no mu dyalusu anga useefi. San ná fi yu, ná fi yu. I komoto anga sani a Gadu. Da ye kon ya da i vorm en. Ma san de, mi buru be taigi mi taki Robi be poti ala den boi a training. Da a taki nee, ná fu poti ala sama, bika san de i no de ini a bali, ya man puu a ini. San no de ini a sama ede, a sama e geboren, da a kon anga wan bepaalde sani, wan bepaalde gave, a dati meke mi taigi u taki ala sama abi en nyan. Arkiman, da den dei ya, te sama e taki sani, u mu arki. Den dei di pasa ya, vicepresident Brunswijk taki wan sani. San a taki? Wo go aliki wan poku, da wo kon baka. Aki sei di u be kon komoto anda anga saafu boto. Ma di wi kon ya so, enke wan famii, so u be de, na so wi be libi. Ná wan kolowe wai a busikondee, bika ya be man moo anga dwengi. Toku den fende wi, bika den panya wi. Te enke tide we peti u seefi enke kaabu. A so wi kon paati anga keliki. Efu wi nái go na wan keliki, a gei nanga ya na famii. Luku fa we paati baka anga politiki. A si te mu sani ya. Wan man kon na wan, wakaman saide wan man kon na wan. A disi taki a o lebi en ya, a dati taki a o lebi en anda. A te fu kaba, na wan taa nasi e tii wi baka. Makandii baka, na dati a wi taanga. U kon na wan, busikondee, u kon na wan. Te wi kon. Mi wani u kon na wan, Makandii. Kon na wan, kon na wan. Kon meke u kon na wan. U pali a boto, u daai wan na pali a boto. Meke wi membee pe u komoto kon baka. We da wo lobi makandii, da u sa wooko makandii. Fu a go anga fesi, u wi busikondee, u kaba anga bigi fasi. Ya bun moo a taawan de kaba, na den sani de e tyai u a baka. Luku, u á mu fegete a Gadu fu wi. Bika na dankye de meke a be tyai wi go a ini katibo. Fu di wi be daai baka gi en, go dini taa gadu. Sani enke pobiki, taanga yesi e kii wi. A soseefi tide wi e dini taa gadu. Den gadu fu den Hindustani, we teke ala den fesa e tya fu wi, ye. Da fa wo kon na wan, Gadu, fa wo kon na wan. Wan man kon na wan, o, anga Gadu wani noiti wan man kon na wan. Wakisei baka, kai kuutu makandii. U taki makandaa, wi sa taanga. Makandaa, makandaa, bakaman. Makandaa, Arkiman, ai, mi go diingi wan mofu wataa, mi kon. A VP masaa Brunswijk taki, di den akisi a wekelijks sani. Over, mi á sabi fa a vraag, ma na a antwoord mi yee. Ne a taki den lijfwacht fu mi, di e wooko anga mi, ná a probleem. Mi e solugu. Arki bun, u mu fusutan a sani ya. U á mu yee nomo mi taki Brunswijk, ne da u lon patapata. U aliki bun san mi o taki. Ne a taki den lijfwacht fi en, den ná a probleem, ai solugu den bun. Solanga a meke pap, den de, bika ai gi den extra fu holi dati. Arkiman, da mi o towe wan voorbeeld fu miseefi kon. Di mi go a Staatsolie go wooko, mi be abi 66 man a mi ondoo. Mi be abi dii groep. Ne te den boi e go a veld a ini a san, da na wataa, a taa baasi di be de a mi fesi, na wataa ai gi den. Ne mi taki nei, mi ná o gi u wataa. Fu na sani baa, mi sa gi wan nomo, da u beli a boi ete wan yapani. Mi taki wataa fu wasi ana. Ne mi go a ini mi saka. Ala wiki, den be abi dii bataa stroop. Wan ploeg be abi dii bataa, mi be abi dii ploeg. Da i bereken taki delen door 60 man. Arkiman, da te den man e go a veld, da den e diingi stroop. Te den taa groep man e kon, te den akisi en, den taki nei, u baasi taki wataa fu wasi ana, u ná e diingi wataa. A no dati wan, i be abi wan pikin wataa fi i de, ma a basis na stroop. Arkiman, da a prestatie di mi go teke, a prestatie di den boi e lever, mi te e verwonder. Bika fesi den á be e bereik en. Ma now den e bereik en. Ala den wookoman fu mi be e wooko switi. Den be e wooko wan pikin sani namo. Wan pikin sani namo, da den be e wooko switi, ala wooko be e go bun. Son leisi den e taki baasi, i ná abi fu kon luku seefi. Ala sani o seti kon, en mi be de zeker te mi go, ala sani seeka. Ne a VP taki, den wookoman fi en, ai libi bun anga den. Arkiman, sama no lobi libi? Sama no lobi switi libi? Arkiman, fa u de ya, sama no lobi switi libi? Da yu, a man abi wan uman, da yu e taigi en taki luku fa a uman de takuu, yu o akisi iseefi taki fa a waka, a man de no man libi a uman de? Fa a waka, a man de no man libi a uman de? Fa a waka, a man, a takuu uman de a ini yu ain. A man no man libi en, arkiman, a no o libi en bika a uman e solugu en. A no o libi en bika a uman e go a baka pasi. A no o libi en bika ai poti anduu a ini en ketee. A ná o libi en bika en bedi e sumee pompeya. A ná o libi en. En bedi ná e sumee pisi, en bedi ná e sumee pukusu. Efu u á be sabi san a pukusu, pukusu na takuu foo. Ai service. A te anga en man didon, a ná e didon gbin enke sawtu saka, a ná e didon gbin enke lotowdu. Ai werk mee. A ná o libi en, a ná o libi en bika ai boli e seeka gi en, a ná o libi en. Bika te a abi wan sani, a ná o libi en, bika te a komoto a sitaati, da a o gi en nyanyan fosi a kole anga en. A ná o libi en, bika te a de na a poti, da a ná e kpen, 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 e bigin kole. A ná o libi en. A daarom meke den wookoman lobi a VP. A daarom meke den man fu mi be e lever productie. Omdat te u de ini a libi, i mu sabi fa yu o libi. A daarom meke taki mi e taigi wi boi. A ná o libi a man fi en bika a rasta ná e sumee taanga. A ná e libi en bika a man fi en de. Ala dei ai go seeka en na, fa den e kai en, henna sisa. Schuineman. Ai go seeka a rasta fi en poti en moi. A á de fanya. A ná o libi en bika a man de kelekele. Da yu e taki fa a uman ya e lon, fa a man ya e lon na a uman de baka so. Fa a uman ya e lon na a man. Nei. A man e seeka, a uman e seeka service. A ná o libi en bika a uman de, a ná e tyai en kren poti a uman gwe a tapu. Da a man saka en. Arkiman, wantu yonkuu boi fu nownow, fosi i denki, na luku den e luku kaba, da den neki booko. Den sama di siki, mi á taki dati. Ma yonkuu yonkuu boi, da u e teke den diingi, da u e mix diingi, da yu e mix diingi te a toon wan bom, da yu e taki mi e diingi en, mi e go kii a uman bika i fende wan nyun uman, yu o kii en. Yu o kii en wan dei, ma na iseefi yu o kii, yu o show anga wan las, yu o show anga wan sani di i no man gebruik. Ma yu á man koti en towe. A dede, ma yu e tyai wan dede sani. Meke u luku bun anga useefi fa u e kii useefi. Ná ala sani na koloi. Da yu o taki ya, a uman de koloi a man. A koloi o. Ai poti anduu ne en keti, ai go a baka pasi. En mofu e sumee beibi. En bedi e sumee sataaneti sowsu. Ai meke en bedi, yu abi u pardon, ma ya, te i go ne en da na u lon, na u puu koosi a bedi tapu e seeka. A man de wan leisi a kon, a tweede leisi a ná o kon moo. A ná o kon moo. Da yu o taki a koloi. Da yu o taki man puu, tweede uman puu, ma ya na puu a puu en, na koloi, na haiti ai go. Ne san di mma en mma be leli en, a teke leli a mama. A teke leli a mama, a de ai pasi tu. Da yu o taki hei, a koloi en baa, disi anga dati, yu e lei. Yu e lei. A den baala tu, mi e akisi wi, mi e taigi u, meke u seeka u sani. Di yu o gwe yonkuu yonkuu, da yu o bali taki fa i si yu e go, na koo mi abi, frow mi abi, na koo yu abi. A den sani di i be e diingi. Na gi koo ogii nen. Mi abi koo, mi mu go diingi koo deesi. Mi kon ya mi á man du san mi mu du. Ná koo yu abi, yonkuu yonkuu boi, ná koo ye. A den rommel di u e diingi. Arkiman, da u o kon baka, da u o taki a pisi di mi be taki taki, yu á mu libi manyan fasi, yu á mu solugu i pikin manyan fasi. Bika manyan a wai ala e solugu en pikin. Arkiman, luku fa u de dya. Den arkiman, politikiman na takuu atiman, na ogii atiman. Yu e tan feifi yali. Di i kon, mi poti mi siten gi i, mi wooko, da na baka feifi yali yu o kon luku mi. San mi be nyan ala den yali? Ala den yali san mi be nyan? Da a now yu o kon nyan, di i be nyan bami anga mi omen yali, da a now yu o kon nyan bami anga mi. Arkiman, da soms yu e si en. A daarom meke fa mi de ya, efu na mi, ne mi á wani go a wan sama feifi yali. Luku, mi abi wan omu, wantu wiki te mi no go luku en, da beina mi e feele fu go ne en. Da den man ya be abi a deki ati waka kon miti yu baka, da den taki taki i mu gi en ete wan kans. I mu gi en ete wan kans. Ma di i be de, mi sani, a di baka feifi yali fosi i kon luku mi. Na a manyan libi. A daarom meke enke fa i de enke manenge, i no kan libi i frow anga pikin omen yali gwe fika den. Na opu moo a wi na yu e go moo. Daarom meke mi e luku, te mi, Malo be de anga mi, mi sabi Delia. Da te Malo be e gwe a busi, da Malo be e solugu taki a libi moni gi Delia, te enke a kon baka. Da yu abi wan taa frow, den man á be e gi en moni, da na mi sa ai kon begi. Da yu e luku taki sowan frow a kan de ini wan bigi problem. Sowan frow a kan de ini wan sani, bika en man á fika moni gi en, a so wi e fika, a so i mu si politikiman. Den e gwe fika wi baka feifi yali, da den kon luku yu. Taki den a now den abi i fanowdu. Fu di ala den yali di den be gwe, fu ala den yali di i be e libi gi den. Ma te mi kon ya, mi nái taki sani fu sama, fu politiki fi i go stem gi. Ala sama abi en partij. Ma na luku wi e luku. En te i hali, i kan hali a politiki libi go a ini a samenleving. Yu anga wan sama e de, yu e daai en lontu, efu na yu mma, efu na yu dda, i nái go luku en baka omen ten. Da te, efu na wan frow, i fika anga den, mi pikin omen yali, da te i daai kon, da yu o kon akisi, yu o kon luku pikin. Ma di i be meke en fika enke gwana, yu á be solugu en. Di i be fika en, yu á be solugu en. Da now da yu o wani kon pee aya. I si, go meke a man di abi a uman nownow fon i. Go teke fonfon. Go teke fonfon. Da te den kon, da den abi a vrijpostig de fu kon, san di a pikin fi i di i be meke fika, i be sabi fa ai nyan, i be e booko yu ede. I be e booko yu ede fa ai diingi, fa ai go a sikoo. Da te i komoto kon, da yu o kon pee aya. Kande wan taa man de ape baka, go teke fonfon. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en, taa wiki u de a i baka. Bye bye. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.